केवा तो है हमारा ने बहुत पुराणो कि बिना विचारे जो करे सो पाछे पछताए। बिगर सोच विचार, सलाह मशवरा का बिना जो भी कोई आदमी कईं काम कर ले नी, उका बाद में जीवन में, भविष्य में बहुत पछताणु पड़े। दोस्त मित्र ना, आप सबको इंदर पटेल को प्यार भरो प्रणाम। इका लिये जीवन में कईं भी पहला अपनी जरूरत समझो। मान लो अपन लत्ता सिवाड़ने गया ने लत्तो बड़ो है, तो कईं अपन पेंट बड़ो सिवई ला? अन बड़ो सिवई लांगा तो बाप घिसाएगो, अन घिसाएगो ने अपना चलने न देगो ने फेंकी देगो ने अपन पड़ी जाएगा ना, या मुखो दांत टूटी जाएगा, या डाड़ी छोले जाए। लत्तो बड़ो है, इको यो मतलब नहीं है कि अपन पेंट बड़ो सिवई ला। इतनी समझ तो है अपना में। बेईजी धोला फट लत्ता पेरे, बिल्कुल नेता का नेता। अन अपन लत्ता सिवाड़ने जावा, तो जद अपन लत्ता लेने जावा, जद धोला फट नहीं ला कि यार, म्हार से धोला फट लत्ता सदगा नहीं, गंदा हुई जाएगा म्हान्या। इतनी समझ तो अपना में है, पेंट बराबर सिवाड़नु है, ज्यादा लंबो नी होणु, या समझ तो है। पर या समझ है नी अपना कने कि अपना मोटर कार लाणी, मोटरसाइकिल लाणी तो कां की लाणी, चाहे जां की लेवा कईं। मान लो अपन किरसाण आदमी है, हूँ मोटरसाइकिल लेना गयो तो कंपनी में गयो तो 10 मोटरसाइकिल देखी मैंने, अन फिर या देखी कि यार, या सीडी डिलक्स गाड़ी है कि नहीं, इकी सीट बहुत लंबी है। तो अपन एक में भारो धरीन लावा, कदी इमरजेंसी में दो तीन आदमी बैठेला, नहीं तो बीच में दो आदमी शटल को सोल धरीन, खाद की थैली धरीन, बिजारना की थैली धरीन चली जावा, तो अपना बहुत काम देगी। तो या सब देखिन हूँ वा सीडी डिलक्स गाड़ी लायो, अन म्हार दोस्त लायो तो उका वा स्टार सिटी दिवाड़ी मैंने, उकी भी सीट अच्छी लंबी। ने वा ऊंचा टेंटा की लिए उन खेते ली जानी होई, खाद की थैली धरीन अपनी सीडी डिलक्स बापड़ी, यूरिया खाद की थैली, बखरिया खेत में अपन वा राखोड़िया खाद की थैली लेन चली जावे, अपनी गाड़ी हड़हड़ाट करीन चली जाए। कार लेने जाए साहब अपन, तो या देखो कि अपना केतरा आदमी के में घूमणो है, कहाँ जाणो है, केतरो एवरेज दई है या। अरे, बेईजी कने वा है तो उससे ऊंची होनी, अपना पड़ोसी कने वा है तो उससे ऊंची होनी। अन फिर चलावा नी, अरे यार, वा तो एवरेज 12-13 को ज दई। तो 12-13 का एवरेज आली क्यों लाया? जब तम कार लेने जई रिया था, तो तमारे सोचणो थो कि अपना कार कां की लेनी, अपना बजट में कां की रही है, अपन कां की की किस्त भरी सकता है, कां की को एवरेज अपना से संभली जाएगो। अन फिर उके चलावा नी न उको ढक्कन खोल दा आगे को कि उंदरा नी भरी जाए, क्योंकि छह महीना तक तो चलावांगा नी अब, क्योंकि एवरेज नी दई। तो एवरेज आली गाड़ी लानी थी, अन उन्हें मोटरसाइकिल के धर देनी थी धड़ा, अन उन्हें कार से घूमणो थो। उब्बी हुई का ज बीमा का पैसा दी रिया है नरा, खाली उब्बी ज गाड़ी का। ने उंदरा नी भराय न तार नी काट दे, का सरू ढक्कन खोली न धर दियो को तो दादा। अब हम गाड़ी लाया, तो एक महीना तक हमने विचार करियो, कां की लावा, कां की लावा, कां की गाड़ी असी लावा कि जो दिखणो में भी बड़ी होय, आय भी सस्ती, अन चले भी सस्ती। हाँ, खूब विचार विमर्श करीन, हालांकि हूँ न्यू नी कई रियो तमारे, कोई हूँ एडवर्टाइज नी करी रियो, पर हूँ बतई रियो कि हमने जब या देखे, अपनी जरूरत समझी कि अपन दो तीन आदमी से ज्यादा की जावा नी, अन अपन खूब चलानी है, तो पड़नी चाहिए सस्ती न दिखनी चाहिए बड़ी। तो वा टाटा की पंच लाया हम, सीएनजी वाली, 28-30 को एवरेज दे, अन जां जाणो होय, मां जावा। हमने तो लाया जस से निर्णय कर लियो, अपने इनी को ढक्कन बोनेट खोली नी के इनी बाड़ा में नी धरनी। कोई पैसा है अपना अंदर, चाहे जो ज कर लांगा के? पैसा है तो कईं मोटरसाइकिल में की ट्रैक्टर को टायर लगे दे? प्लाट है अपनू, खेत है, ना पैसा राम जी के मौज। तो चाहे जितनो ज बड़ो मकान तान दे, चाहे जितनो ज बड़ो, अरे और लंबो ले, और थोड़ो, हाँ, थोड़ो वहाँ तक ले ले, थोड़ो वहाँ तक ले ले। वे भाई बेन ना बापड़ी बारो काढ़ा, उन सब तो पूछो, केतरो बड़ो बनाणो है? घर में रेण वाला चार जना, अने 100 बाय 100 को मकान खींची दियो। ने आई बिमला लगई दिया, ने आई यो लगई दियो, ने आई रेलिंग लगान, आई कांच लगान, तो पे कपड़ो कौन मारे? कौन मारे कपड़ो पे? पर भगवान ही मालिक है। अरे, अपनी जरूरत समझो रे दादा ना, खाली अपनी जरूरत। वे दो जना है तो छह छह रोटी खाए तो 12 रोटी कर लो, 15 रोटी कर लो, एक कुतरा की, एक गाय की, 20 रोटी कर लो। कदी कोई है इमरजेंसी में, 40 रोटी कर ले, ने फिर घर भर का पे खाऊं खाऊं करे, हूँ रोज बासी खाऊं, हूँ रोज बासी खाऊं। तो देवी रोटी तू करे नी, थके मालम है नी कि 12 रोटी चावे तो 15 कर ले, 40 कीका सरू करे तू? अन तन 40 बिगर बिचारे करी तो खा बासी। क्यों चिल्ला चोट क्यों करी रही है? कुल मिले चिल्ला चोट क्यों करी रही है? तने करी नी, हमने नहीं कियो थके कि तू 40 रोटी कर। बहुत समस्या है। हर काम सोची विचारीन करनो। उन्ने असो कर लियो तो हूँ असो कर लूँ, तो क्यों कर ले? ट्रैक्टर लाने का पैसा है नी, जमीन कम अपना कने, ज्यादा कईं भी है नी। अरे फलाना बीजी ऐसा वाला आया भैया हार्वेस्टर, तो अपन भी हार्वेस्टर ले आएंगे। जोड़ ले परबारो ज मन में साहब कि 3 लाख रुपया को गेहूं को सीजन हुई जाएगो, 3 लाख रुपया को सोयाबीन को सीजन हुई जाएगो। 2 लाख की किस्त भर दांगा गेहूं में, 2 लाख की किस्त भर दांगा सोयाबीन में। ने काका ही चलाना आएगा, उनके देना है, उको मेंटेनेंस है, उको ने भगवान जाने चले नी चले, पानी साथ दे नी दे, फसल कैसी आए, ये अरोना करोना जैसी कईं आफत आई जाए तो वो उल्टा भी अपना है नी, हाँ, सुपड़ा साफ करी जाए, पापी की मुद अनाज नी काटे ना, अपनो कजा कईं कईं कटे देगा। इका लिए नी, जितरो अपना से सदन जितरो बने इतरो करो। हाँ, हर काम में सोची विचारीन करनो। यो की गया है लोग हुण, मने नी की, कि मैं कईं हूँ तो खाली फुर्सत में, तो मन तो याद करी तमारे कि हर काम सोची विचारीन करो भैया। हाँ, 10-12 गाय बांध ली, पाँच छह गाय बांध ली, भैंस बांध ली, दन भर निराव, दन भर निराव, दन भर निराव। ने कोई पावणो आई जाए, घर वाला ना कोई कईं की दे तो तनक, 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 तनक। अरे तो दादा कईं, किने कियो तो तमारे ये इतरा बांधो जो, जितरो तमारे से निराव कटी जाए, इतरा ढोर बांध लो। हर काम जेतरो सदे, येतरो करो कुल मिलेन। आप सबसे याज हाथा जोड़ी है। जय राम जी की। और जीवन में आनंद मंगल चलने दो भैया। हाँ।